Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Jo, wie versproche gehn mer jetzt hier ins Nobelviertel. Elfenschurke, hagerer Mensch. Cyrion oder Kyrions Haus. Kranker Elf. Mhm, do wird anscheinend jemand noch ordentlich verdrosche. Okay. Hagerer Mensch. Hallo, hagerer Mensch. Worum ging's denn do? Is that a joke? Just leave me alone. Pff. Okay, verhungerter Veteran. Ach du Scheiße, offizielle Bekanntmachung. Ja, denne geht's hier absolut scheiße. Ja, mir gehn dann mol in das Haus von Cyrion, Kyrion, wie auch immer. Do is nur eine Soris. Ah, nee, ein Soris. It's you. Come in. Ah, den kennen wir doch. I didn't thank you before, did I? I wish I could give you something. Everything I owned was lost to looters after the purge. Not that I had anything valuable to begin with. Kannsch du mir sage, was hier los ist? It's a plague, so they say. Oh. I've seen a few sick people since I've been back, but I don't know how bad it really is. There are mages from Tevinter here helping to treat it. Aha. There's something odd going on, though. My cousin Shianni could tell you more. You can't miss her. Just look for the angriest woman in the alienage. Ja, ein paar Nekromanten, Magier aus Tevinter helfen bei der Pestbehandlung. Aha. Und die Kirch duldet die fremde Magie? I guess so. I'd expect Templars here otherwise. Wirkt die magische Behandlung? I don't know. You can only find out for certain if it doesn't work. Ja. And no one wants to put it to a serious test. Okay, warum wurde das Gesindeviertel nicht abgeriegelt? Wurde ja eigentlich, ne? Between the civil war and Ostagar, the city doesn't have enough soldiers left to seal the alienage. And only elves and refugees have gotten sick. I'm sure that if anyone important gets the plague, the alienage will burn. I guess the plague's been pretty bad. I've seen a few sick people myself, but by the time I got here, it seemed to be under control. There are mages from Tevinter here helping to treat it. But there's something odd going on, though. My cousin Shianni could tell you more. Ja, das haben wir schon gehabt. You can't miss her. Just look for the angriest woman in the alienage. Okay, dann sollt ich mol gehe. I know you've already done a lot for me, but I have to ask. Could you talk to Shianni? Please. I don't know what's going on here, but I know she's in over her head. Ja gut, mir hän ja schon am Anfang gsagt, dass ich Elfe helf. Und im Vergleich zu andere Fantasy-Systeme sind Elfe hier net die hochwohlgeborene Entrückte, sondern das sind die Geknechtete und die Ärmschte der Arme. Und da wir selber ein Elf-Spiel spielen, wolle mer mol nit so sein und die Elfe hier im Stich losse. Also helf ich auf jeden Fall. Really? I don't know what to say. Thank you. Maker bless you. Also sogar rollespieltechnisch hemmer do Erklärung, warum mer do dann plötzlich helfen und gut sin. Sache ist, wie gesagt, dass ich der Elfe einfach helfe mag. Und das reimt sich zudem auch noch so schön. Elfe helfe. Verhungerter Veteran, armi Sau. Spare a silver for a war veteran? Ja, kumm, kauft euch was Warmes zu esse. Wo wurdet ihr verwundet, Soldat? En Sovereign, hoffentlich schafft ihr es damit weg von de Stroß. Ja, wo wurdet ihr verwundet, Soldat? Ostagar. Darkspawn took off half my foot. Ugh. Ja gut, du kriegsch en Sovereign. Andraste bless you, sir. I won't forget your face. No, I won't. Okay, der kriegt auf jeden Fall noch was. Net nur was zum Fresse, sondern der soll hier von der Stroß kumme, wenn möglich. Offizielle Bekanntmachung. Das Tragen von Waffen ist strengstens untersagt. Elfe, die mit Schwertern aufgefunden werden, As you say. finden durch diese den Tod. Na, großartig. Ja, do war ma. Valendrians Haus. Verwilderter Hund. Oh. Ah, do is ja der mystische Ort der Macht und do sin lauter Elfe. Und do steht noch ein Heiler. Verrückter Bettler. Oh, ja, cool. Murmelt irgendwas Tolles vor sich hie. Andrastes Segen. I shall do it. Valendrians Haus. Ja, vielleicht kriegst du's ja uff. Perhaps I could have a try at that. Ja, geht sogar. Dann können wir ja mal reingucken, ne? Verschlossen die Truhe. Es ist eigentlich schon richtig assi, aber man macht es halt so in Spiele einfach, um die Erfahrungspunkte zu kriegen. Aber es is schon assi, ins Bettlerviertel zu gehe und die Leut auszuraube und ihne noch die Ersparnisse unterm Arsch wegzuklaue. Das is halt schon richtig assi. Aber okay, so sin mer halt. So sin mer nun mal druff. Lebensstein, ja. Do is noch en Kleiderschrank. Mit Dal'Thanu aus Silberit. Axt, Einhandaxt. As you say. Ja, mir sin jo Wohltäter. Do is noch der mystische Ort der Macht am sehenswerte Baum. Halt mol de Gaul ab. Do is newe Andrastes Sege noch Ser Otto. Pff. Okay, erschtmol de Baum. I shall do it. Beeindruckende Sehenswürdigkeit. Mystischer Ort der Macht. Shall be done. Wusch. Wie Sau. Alles klar. Dacht ich mer das doch, dass es früher oder später do hiekummt, ne? Findet die verschwundenen Elfen. Im Gesindeviertel breitet sich eine Pest aus. Die Männer aus Tevinter sind angeblich hier, um zu helfen, doch offensichtlich stecken sie wohl kranke als auch gesunde Elfen in Quarantäne. Danach werden diese nie wieder gesehen. Du solltest dir das vielleicht mal genauer anschauen, ja? Und du hast die vier mystischen Orte der Macht gefunden und aktiviert. Kehre zur Gemeinschaft der Magier zurück, um deine Belohnung zu erhalten. Okeli dokeli. Do is noch en kranker Elf. Ja. What are you looking at? Und Ser Otto. Oh, der is blind. Is someone there? Maker's blessing to you, child. Be not afraid. I still have some sight to see you by. Ah, do is er fascht blind. Was is do mit eure Aache passiert? I appreciate your candor. Most stare. Or worse, the awkward silence. Ja. I am a Templar. I lost my sight in a battle with a powerful Maleficar. He called flame from the air and burned my face. The scars have healed, but my sight will never recover. Wahrscheinlich kann er nur noch Umrisse oder so erkenne, ne? Ja, wie kann ich euch helfe? In my time in the Alienage, I've come to feel there is something sinister at work here. What exactly, I know not. It took patience, but some elves opened up to me, and I've heard their sad tales. But I found no real evidence to support my fears. Ears alone have done all they can. I was hoping you could be my eyes. Look around the Alienage for anything out of the ordinary. Na gut. Gibt's dafür eine Belohnung? Sometimes the doing is its own reward. I'm a poor Templar with little to offer, but anyone who helps me will earn my thanks and my prayers. Na toll. Wo beginne ich am beste mit meiner Suche? None. I thank you for humoring me on this. If I am wrong, I will rightly feel the fool. You seem capable. I have hope that you will find what I seek. Maker watch over you, child. Irgendwas stimmt nicht. Neue Quest. Hilf Ser Otto herauszufinden, was im Gesindeviertel vorgeht. Du bist Ser Otto, einem blinden Templer, begegnet, der der Überzeugung ist, dass im Gesindeviertel irgendwas ganz und gar nicht stimmt. Er hat dich gebeten, seine Augen zu sein und dich nach allem Verdächtigen umzusehen. Gut, mache ma. Das wird ja wahrscheinlich sowieso mit unserer Quest hier in Einklang sein, das Ganze. Amethyne und offizielle Bekanntmachung. Ja, das is wieder, die Elfe dürfen nix trage. Wieder so en Husterich. Amethyne, Elfekind. Mama said you'd bring me a present from Highever. I wonder what it'll be. Geht's do hie? Karte der Stadt. Do komme ma einfach wieder raus aus'm Gesindeviertel. Alles klar, do hämmer das ja eigentlich so weit auch ufgedeckt wie möglich. Mir gucken uns trotzdem nochmal um. Mir gehen nochmal zu dem Ufmarsch, der do drüber war. Shianni, mit der sollt ma ja redde, mit der wütendste Elfe. I've got children at home. I can't wait out here for another day. So go home. The best thing you can do for your children is not... Das wird die wohl sein, ne? trust these charlatans. Everyone remain calm. We will help as many as we can today, so long as we can do this in an orderly fashion. Oh, you're helping us, are you, Shem? Like Valendrian and my uncle Cyrion, you helped them, didn't you? Helped them never to be seen again. We've explained this to you before, girl. More whining will not persuade us to let you into the quarantine to carry plague back out to the Alienage. Quit trying to get us all killed, Shianni. Some of us have still got things to live for. Wow. If this spell of theirs works, why are half the people they quarantine perfectly healthy? Was is denn do los am Bach? You must not be from around here. Wait. Soris told me about you. You're the one who freed him from the dungeons. These foreigners say they're here to help with our outbreak of plague. Funny thing, though. All the people they help disappear. That's not true, and you know it, Shianni. Both my sisters got the Tevinter spell cast on them, and they're fine. Where's your niece, then? And my uncle Cyrion? And Valendrian? Beruhig dich un sa mer erschtmol, was hier vor sich geht. Wenn hier Pescht wütet, warum sin dann die Leit uff de Stroß? Hier werd Magie gewirkt. Wo is die Kerch devor? Wo is die Pescht herkumme? From the Blight. That's what they say, anyway. People started getting it after the refugees showed up from Ostagar, so I guess that makes sense. These men from Tevinter say their magic will prevent people from catching it. But it doesn't work if you're already ill. So they set up a quarantine. But many of the ones they quarantine aren't sick. One of them was our Hahren, Valendrian. And I don't know what we're going to do if we don't get him back. Ich werd mer des Hospiz mol vun inne angucke. Ich versuch mit de Heiler zu redde. Wo sin die Wache devor? Ich muss gehe. Ja, ich guck mer's mol vun inne an. They won't just let you in. Ich täusch vor, dass ich krank bin. Ich hatt net vor, sie zu froche. Gibt's vielleicht en annere Weg do rei? Froche mer mol. Well, there is another entrance in the alley. There's no crowd watching, no mages, and only one guard. You can try. Those guards mean business. Des is kee Thema. Tevinter-Wache. Mir probieren's einfach mol vun do aus. Do geht's dann wohl zum Nebeneingang vum Hospiz, ja. Ach, erschtmol die Todeswurzeln pflücke. So direkt newe'm, was soll dann des sei? Is des, sieht e bissel aus wie Wersching, oder? Wersching is in de Palz ach immer was Feines. Schmeckt ach bestimmt ganz gut. Also, mir persönlich schmeckt Wersching natürlich sehr gut. Werschingkraut is sehr, sehr lecker als Beilage. Wohnungen. Dann gehn mer erschtmol do rei. Also, wer's noch nie gesse hat, Werschingkraut, probiert's emol. Schmeckt echt lecker. Des sah so e bissel entweder aus noch Kopfsalat oder noch Wersching, konnt mer net beurteile. Irgendwas Grünes, Ausladendes. Ah, do sin ach wieder Leit. Truhe, Fazzils Bitte, Notizen, Unruhe im Gesindeviertel. Ja, do sin mer wohl offensichtlich richtig. Ah, do liegt noch einer in Quarantäne, ne? I won't go to the hospice. You can't make me. Okay. Ja, Wohnungen. Des is dann halt e Wohnhaus hier, wo diverse Wohnunge freistehn noch. Was macht dann der do? Ich sammel Dreck, Milord. Who's there? Stay away! Ja, beruhig dich, ich hab nur e paar Froche. Wo sin all die Leit, die in dem Gebäude gelebt hen? Habt ihr Männer aus Tevinter gsehe, die Elfe hier hindurchgebrocht hen? I haven't seen nothing. Please, just leave me alone. Einschüchtern. Ich werd kee zweites Mol froche. I don't know, I swear. I only saw them take people away. Aha. Took them right out of their beds. Dragged them down the hallways. Maker, the little ones crying. Was is mit Valendrian? I saw him. They marched him through the hall with a bunch of others, all tied together like, ups, pack mules. Wohin hen se se gebrocht? Through the landlord's old office. They go in there, they never come back. Was habt ihr noch gsehe? Every few days, they come back. It's like a parade, a silent one. Men and women and children. You have to go. They'll be back soon. They'll find out I talked and they'll take me too. Please, just go. Ach du Scheiße. Scheint ja alles in beschter Ordnung zu sei hier, ne? Awwer gut, wie sich des alles ergibt, dass mer jetzt so allmählich wieder zu dene ganze Quest-Dinger kommen. Elfenwache. Aha. Sin wohl so e paar Blutsverräter noch mit dabei, ne? Do werd dann der Sextant drin sei. Ja, Sextant der freien Seefahrer, en Kupfer, Kalbsknoche un eiserner Ring. Ganz hervorragend, do kenne mer einige Quests dann wieder abliefern. Un Metalltür, do komme mer zu Gesindeviertel wieder. Vielleicht kannst du des, Seppel, uffmache. Perhaps I could have a try at that. Hat's entriegelt, ja. Hallo. Ihr seid wohl e bissel neugierig, was? Des kenne mer vielleicht ännere. Ja. Vielleicht hilft der Tod, dein dummes Geschwätz zu unterbinden. Ah ja, do sin ach Tevinter-Leit noch mit dabei. Awwer mir machen erscht mol die Elfewache platt. Do is außerdem ach noch so en Tevinter-Soldat. Komm schon. Un Seppel kümmert sich um den schon ganz gut. Ja, das hat sich erledigt. Gut, was hat die Elfewache bei sich? Schwache Wundumschlag. Der Tevinter-Typ hat e bissel Silber bei sich. Der Tevinter-Typ hat en gfrorene Blitz. Ja, was man halt so bei sich hat, ne? Do im Bücherstapel kann ich noch was lerne über die Stadtelfen. Eine Erläuterung zu den Stadtelfen. Du, mach mal uff. Großschwert aus Silberit, nemme ma. Und hier haben wir noch e Notiz. Bei diesem Schlüssel ist eine Notiz. Für die nächste Lieferung brauchen wir acht, bla bla bla. Okay. Du hast eine um einen Schlüssel gewickelte Notiz gefunden, in der eine Lieferung von Elfen erwähnt wird. Der Schlüssel ist ziemlich schlicht und scheint zu einer Wohnung hier im Gesindeviertel zu gehören. Möglicherweise weiß Shianna ja mehr darüber. Dann hätt ma do noch eine Truhe. Do kann das Seppel wieder sei Zauberfinger dra mache. Und Langboge aus Sylanholz. Alla hopp. Do geht's auch noch wohin? Zum Gesindeviertel. Du hast einen Schlüssel verwendet. Ja, do kommen ma dann hier raus. Allerdings weeß ich nit, wo genau. Werd sich gleich zeige. Schauen wir mal. Net, dass ich der Quest irgendwie zuvorkomm und jetzt do bin, wo ich eigentlich erscht hiekomme wär, wenn ich im Hospiz reigange wär. What's this? Another shipment already? We weren't... Wait. You're no Tevinter. Who are you supposed to be? Ich such die verschwunnene Elfe. Wer zur Hölle seid ihr? Ich bin e graue Wächter Emerald. Ich bin hier, um euch abzulöse. Hat man euch das nicht gesagt? Probier ma's mal so. What? No, you're not. There's nobody relieving us until midnight. Quick, get them, hurry! Ah, noch e bissel gekotzt vor lauter Gut. Das macht's immer besser. Do geht's doch zum Gelände. Gassenwache. Das sind auch die Edelste, ne? Und Tevinter-Soldate. Trötötötö. Erscht emol der Erdbebe for die Knetköpp. Dann gibt's auch en Feuerball, weil's so viel Spaß macht. Ah, jetzt bin ich auch mal wieder kurzzeitig betäubt. Dann fetzen ma vielleicht noch e kleenes Inferno noch hinner. Einfach nur, weil ich's kann. Und dann kümmern wir uns um den, der hier die ganze Zeit so lästig vor mir steht. Ah ja, Seppel hat grad noch e Level kriegt. Dann heile mol Sten. Und die Gassewache mache ma auch noch alle. Ey, die machen do hinne irgenden Scheißdreck. Das gefällt ma net, mache ma Gruppeheilung. Mir klauen von denne noch einfach das, was se noch bei sich hen. Tevinter-Schild aus Sylanholz. Ja, kommt mal bitte aus dem Gebiet hier raus. Ihr müsst euch ja net hier ins Inferno extra reinschmeißen. Seppel, du kriegst noch die Stärke e bissel erhöht und noch zusätzlich Gschicklichkeit. Dann darfst du mol Stehlen lerne. Und ansunschte Gnadenstoß. Ah ja, die Duellante-Fähigkeit noch. Ja, Verteidigungsbonus kann nit schade. Dann darf er aber jetzt auch noch was Cooles mache. Und zwar darf er noch Duncans Schwert trage. Dorn der toten Götter, 6 Schade, ja. Chance auf Lähmung, 10 gegen Drachen, 4 Geschicklichkeit, ja. Das ist natürlich heftig. 3 Schaden. Ja, der ist etwas stärker, ne? 4,20 für die Crit-Chance. Ja, der is halt etwas besser. 3 Schaden noch zusätzlich, do macht er dann 9 Schade eigentlich. Na, dann behalte ma einfach mol. Un wir packen ihm noch Duncans Schwert mit druff. So, jetzt hat er auf jeden Fall nochmal hier was. Das ist doch ziemlich gut. Yes, my friend. Ja, sehr gut. Kann er jetzt nämlich auch mit zwee scheene Waffe kämpfe. Shall be done. Mit Dankenschwert als scheenes großes Schwert und mit dem Dorn der toten Götter noch. Das ist doch gut. So, do komme mer auf jeden Fall schon zum Lagerhaus hier. Befreie mer doch mal die Elfe. Und dann könne mer uns das Hospiz dann auch noch agucke, ne? So. Also, was geht ab? Wahrscheinlich wieder irgendeine Filmsequenz jetzt, wenn wir drin sind. What is the meaning of this? We were told that there would be no interference from the authorities. Net eimische bei was? Was geht hier vor? Seh ich aus, als gehöre ich zur Obrigkeit? Ich such noch der Elfe, die ihr hierher gebracht habt. Seh ich aus, als dät ich zu de Obrigkeit gehöre? No, you look like an elf with more curiosity than sense. You will regret this, you know. Believe it or not, we've been given dispensation to do our business here. Ja, von Loghain, ne? Humans talk a great deal about how very wrong slavery is. Alter. But isn't it funny how quickly the smell of gold overcomes such ideals? Ihr seid Sklavehändler, ihr seid e Elfin, wie könnt ihr euch an sowas beteilige? Es is mir vollkommen egal, was ihr hier macht. Eischüchtern? Ihr sollt mir lieber aus'm Weg gehe, sofort. Ich hab dennoch vor, euer Aache für immer zu verschließe. Ja, also, ach wenn ich böse bin, rechtschaffen böse bin, wie könnt ihr euch an sowas beteilige als Elfin? So this makes us kin? Don't be a fool. I am Tevinter first and a servant of the Minrathous Circle second. Those are the things that matter. But enough. I am here to halt your slaughter, nothing more. Dann tret beiseite, wenn ihr net mein nächstes Opfer werre wollt. Mit Eischüchtern. Probiere mer's mol. I am no fool. I can see that you are capable. So be it. I will let Caladrius deal with you while I fetch the Regent's men. I suggest you leave while you still can. Watch out, trap there. Watch out, trap there. Okay. Do hämmer dann noch Tevinter-Soldate. Naja, ich hätt's eigentlich einfach nur abschnetzle solle, um ehrlich zu sei. Aber gut, wenn ich schon die Fertigkeit hab, dann will ich's auch irgendwie awende. Dann, Seppel, kümmer dich doch mol um die Dinger. Mhm. Ui, fast 60 EP sogar. Das is doch ziemlich geil. Mhm. Und das dritte bitte noch. So lacht er. Jawohl. Sehr schön. Hämmer hier noch irgendwas? Ja, Fass. Gehn mer doch auch mol gleich hier. Ah, e Granat. Ja, die könne mer immer gut gebrauche, die Dinger. Gehn mer mol hier durch. Das müsst e leeres Zimmer sei. Mit einer Truh, die jeder aufmache kann. Kaiserliche Schneide aus Silberit. Zwo Schade, 3 kritische Trefferpunkte, Trefferchance im Nahkampf und 6 Agriff. Das is gar net mol so scheiße. Ja, aber meins is nach wie vor e bissel besser. Mein Zauberweber. So, dann mache mer noch das Fußvolk hier platt. Mann. Wenigstens die Mucke is ziemlich cool. Ah, das war's mit denne. Ah, verstehe. Okay. Naja, mir hätten, glaub ich, wirklich die Gestalte am Eigang noch niedermache solle. Die hätten wahrscheinlich noch bessere Loot gehabt. So, apropos Loot. As you say. Jetzt is es mittlerweile bei uns wieder so weit, dass mir volle Tasche hän. Hier hätte mer zwischendurch was verkaafe solle. Hoppla. Okay, wieder nur Tevinter-Soldate und unne sin wahrscheinlich dann die Sklave. Mhm, Seppel. Das machst du jetzt mol weg. Und mir schmeißen en Feuerball do hier. Mir schmeißen nach wie vor en Feuerball do hier. Sten, du gehst bitte zurück wieder. Und ich will nach wie vor, dass du die Falle entschärfst. Sten, hör uff. Ich weeß, dir brennt's in de Finger. Ja, jetzt darfst. Wahrscheinlich is do die nächst. Mir regeln das so gut wie möglich über, mir regeln das so gut wie möglich über Magie. Ah, okay, jetzt is do wirklich nix mehr. Ich hab gedacht, do wär vielleicht noch e zweiti Falle. So, hervorragend. Und do sin dann auch noch welche von denne Tevinter-Soldate. Und do, wie gesagt, werden dann wahrscheinlich auch die ganze Leut, die ganze Elfe sei, die se als Sklave abtransportiere wollten, die Säcke. It is begun. Nochmol Tevinter-Soldate, ja. Ja, okay. So, dann kriegt ihr noch en Feuerball. Anscheinend doch nur einer. Okay. Dann bleibt nur noch der hier. Der is ach noch do. Un Ausgang. Mhm. Jo, schwaches Elixier der Erdung. Das is awwer genau der Scheiß, den mer jetzt ach fortgeschmisse hätten. Ja, es sin jetzt äfach nur noch so Sklavewächter übrig. Erinnert äfach e bissel an die Mission von Baldur's Gate 2, wo mer do ach in dem Sklavehändlerring, gege den Sklavehändlerring vorgeht im Armeviertel in de Slums. Ah, do werd ach nochmol gespeichert. Dann gibt's wohl noch e kleine Sequenz. Ja, den mache mer noch in dere Episode. I am Caladrius, and you, I assume, must be the Grey Warden I've heard so much about. Ah, das is dann wohl der Chef hier, ne? Kommt zum Punkt, was wollt ihr? What I want is for my business here to be concluded smoothly. If that requires that you and I come to some terms, then so be it. Ich bin mehr dran interessiert, euch sterbe zu sehe. Are you certain you wish to commit such rash action, Grey Warden? Look around you. Ich hab kein Interesse, mit so em Sklavehändler was abzuschließe. Nee. We can reach some kind of compromise. Wir können uns weiter unterhalte, nachdem ich eure Freunde niedergemacht hab. Ne, dazu werd's net kumme. Pity. Looks as if we shall have to settle this the hard way, then. My apologies. Ja, so en Scheiß mache mer definitiv net mit. So, dann erschtmol en fette Feuerball. Erschtmol die ganz Bagage umhaue. Dann e Inferno. Gefolgt von em Schneesturm. Un noch em Erdbewe. So, viel Spaß. Um die kümmere mer uns persönlich. Den knacke mer direkt. Un das kleine Viehzeugs mache mer ach noch platt. Ah, der versucht sich wohl ach hier zu verpisse, der Typ. So. Okay, Morrigan, ich bitte um Heilung. Is ach nur noch der Erzmagier übrig. Das ging jo fix. Enough! It seems your reputation is an accurate one. I surrender. Verschwindet auf der Stell von hier. Vielleicht soll ich euch die Gnade von dene Elfe überlasse. Ich schlag vor, ihr macht mer e neues Agebot, und zwar schnell. Ihr wollt euch ergebe? Nee, do draus werd nix. Ja, vielleicht soll ich euch die Gnade von dene Elfe überlasse. Wait! Hear me out, dear lady. Were I to use the life force of the remaining slaves here, I could augment your physical health a great deal. Nee. Allow me to leave this place alive, and I would be more than happy to do this for the... Vergiss es, du Arschloch. An interesting offer, if a tad messy. Nee, das mache mer net. So. Is my offer of interest to you? Wie gesagt, mir machen uns net zu Blutsverräter. Nee, bin ich net. Then, I don't suppose you would consider just letting me go? Nee, vermutlich net. Ihn agreife. Ah. Well, that is a shame, isn't it? Jetzt hat er wieder e klä bissel Energie. Oh. Jetzt hab ich noch selber en Kältekegel abkriegt. Okay, das war's dann. An elf? With no chains. Now that's unexpected. Das wohl de Valendrian, den ich ausgeraubt hab. Happens to us now? Seid ihr Valendrian? Shianni hat nach euch gesucht. Shianni? Did she send you? Shianni. Praise the Maker. We will not trespass long on your good graces. Come, everyone. Let's go home. Gut. Dann hämmer die Elfe befreit. Dortdrum ging's mer einfach. Elfe kriegen immer Kolfer. Dokumente des Sklavenhändlers, Robe des Magisterlords. Das is schlechter als das, was ich hab. Und noch e bissel Geld. Oh, das kenne mer net eisacke. Dann mache mer diese nietenbesetzte Handschuhe mal weg. Und uns dafür die Robe. Very well. Ja, komm, andere Kruscht kenne mer doch ach noch fortschmeiße, wie hier den Silberring und den Eisering. Is ja ach Müll, ne? Das kenne mer wenigstens e bissel teurer verkaufe. Und nachdem mer hier unsern Dienst erfüllt hän, tät ich doch einfach mal sage, ihr liebe Leit, ich mach dann hier direkt ach mein Cut, wenn ich hier alles geplündert hab. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo mer dann wahrscheinlich einfach nochmal ins Hospiz reigehe müssen, einfach nur um für die Vollständigkeit, weil mir hän ja ansonsten schon alles soweit gemacht, ne? Ja komm, das Schild kann ich ach fortschmeiße. Jo, ich glaub, mir sind einfach e bissel zu vorschnell an die Sache drangange und hän jetzt schon die Mission eigentlich beendet, wobei das eigentlich im Hospiz hätt anfange solle. Naja, wie dem ach sei. Gelöst is es so oder so. Also machen's gut und bis übermorgen wieder. Eiern Yankee.